Gali lagile yó video wa tuáñlla buli bana zadde. Video cúru turi céc foijjonto só ar hámaka faile eggúa share do. E video saiyóre tuáñr góror mazé hámaka ekka gorí no ekka gorí cánti ait fare. Ar zodi faro tuáñr bouwar hañsé, zamair hañsé hámaka video re share gorí do. Assalamu alaikum, ken asó mor adijja báin ókkol? Alhamdulillah, mui bála así. Aijja eggúa onarlla erimma topic loiyóre házir. Ze topic or hotá ehón bortoman somajor mazé beci beci bari giyé goi. Ar main hotá óilde enán, ekkán góror mazé zodi cánti ainto sódde tákile, eggúa zodi zamai bou zodi gom tákito sódde tákile first time ki gorá foribó hoilé, onora zano no hozani endilla góror mazé honó tomade cúk no aiyé, zerimma góror mazé niki bouwe de asé háñzi ere ar zonore cúndor deháibolla háñze, ar bouwe de asé arekkán family re de asé kúci rakíto sá, ar zamai tákiyóre de asé ar eggúa morotfuare de asé cúndor deháito sá, górgánor mazé zibonor mazé cúki no, zibonor mazé cánti hoó de enán no aiyé. Ar e górganot zibonor mazé cánti no aiyé, nizottú de asé bou táki baade ar eggúa de asé bouwore de asé ador gorón, ar eggúa maiyafuare de asé ador gorón, ar eggúa malafuare laf gorón, górgánor mazé zibonor mazé cúk hoó de yián no aiyé. Ar báiyain, e hotágan hámaka monot raikko, e hotágan zodi follow gorí sóilo tákile hámaka no hámaka tuáñr bibi bacca ókkole cánti faibo. Tuáñr zodi góror mazé bou asé tákile tuáñttu honó dorhar nái oinno maiyafuain dólla loiyóre de asé relation goríbar, oinno malafuain dólla de asé hefazot tákibolla kucíc goríyo. Ehón bortoman de asé zin niki Malaysia báiyain ókkol asé, bóut dilla net or mazé dahá zadde asé oinno zamai tákiyóre de asé oinno zamair fúañti zargói de endilla available asé, ar camp or mazé endilla beci beci dahá zadde asé, nizottú bou táki baade yó de asé oinno ar eggúa maiyafuar loiyóre de asé relation goríyóre maiyafuare de asé biya goríbolla sá, nizor family re de asé hoctó diyóre ar eggúa family re de asé support goré, yián de asé añí better no buzí. Tuñí de asé oinno family re support gorá foribó de hoi tákile, insán hásil óite de asé manúic íbare tuñí support goró, family yiánore support goró, nizor family re de asé agottú support gorí baade. Tuñí zodi ehón nizor family re zodi hoctó di baade, duk di baade zodi oinno ar eggúa maiyafuare zodi cúki goitto sódde tákile yián de asé tuñí duniyar dórattú hári no faribá, Allar dórattú honó tomade hári no faribá. Mui de asé mor báiyaindóre yián hoitó só, mui aró yián indicate goittó só, mui aró yián hoitó só mor bóinaindóre, tuáñr zodi góror mazé zamai asé tákile tuáñttu honó dorhar nái ar eggúa morotfuar loiyóre de asé relation goríbar, please. E hotágin zodi tuñí súñço súñço mone goró de tákile, tuñí zodi deeply báifo de tákile, óitoba tuáñr górot cánti ait fare, óitoba tuáñr dahá dahá arekkán góror mazé de asé cánti ait fare. Añára de asé añárar family r mazé duk hoctó de asé añára tuwai aní de. Añára zodi duk hoctó no tuwai de tákile góror mazé zibonor mazé duk no aibó. Hétolla buli báiyain, duk hodén kiyólla añára tuwai añára aintam añár góror mazé, nizor góror mazé. Añára yián be sai de añár górgan cánti tók, añár górgan hefazot tók, añár górgan beci hási gorí ar beggúlo mila zula ar tók, añára yián sai de. Ehón kiyólla añí kiyólla hén asé mane añár ekkán monor kúci la buli ar fura family r kiyólla añára duk diyum. So báiyain, please be careful. Oinno maiyafuain dólla loi solo hín bála no. Nizor góror mazé bibi asé, ziyán gorá fore, kúci zahir gorá fore, duk zahir gorá fore, bibire zahir goró. Tó aijjar video eddur báiyain. Ar báiyain, video wa zodi bála lage tákile share button ziyán ekka fura community r uzu cíñçi di felo. Cíñçi diyo de tákile añára fottí eggúa community r fottí ekkán góror mazé de asé hefazot, ar de asé ijjot, ar de asé cánti de asé ki gorí faijjum, anit faijjum, hotágin fúniyóre. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.